Plattdüütsch un op Ogenhööchde mit en junget Publikum. Dat sünd de Attribute, de uns Reporters Nils Grützner un Jürgen Fitschen stantepee op de Tung leggen för de Tüdelband. 15 Johr is dat nu her, dat de Mire Buthmann de Musikwelt den Bewies bröcht hett: Pop un Platt höört tohoop. Jümmers mit van de Partie Malte Müller an Bass un Slagtüüg. Op St. Pauli hebbt se nu ehr Jubiläum fiert. Standesgemäß. 15 Johr, Kinners, wat de Tiet vergeiht. Mire Buthmann un Malte Müller, tohoop sünd se de Tüdelband un op 'n Weg na't grote Bandjubiläum. En Speel to Huus för Frünnen, Familie un Fans. Oh, dat is hüüt wat würklich heel Besünners för uns. Wi hebbt uns al wekenlang hier op düsset Konzert freit. Heimweh, Mudderleed, de Anker is lang leeg. In enen Haven fohr ik jümmer wedder rin. To Huus is dor, wo mien Hart sleit. To Huus is dor, wo mi dat goot geiht. To Huus, dat kann för de beiden överall ween, ok in en Spraak. Beide sünd se hoochdüütsch opwussen un hebbt eerst later in de plattdüütsche Spraak jümehr Tohuus funnen. Man is regional verankert. So, un de gifft so dat lütte Element, dat, wo een to Huus is, dat, wo een sik wohlföhlt. Un dat kann Platt, dat kannst du mit 'ner Sprache so as Platt maken. So. Ja, un dat is wichtig, dat bringt Lüüd tosamen. Un uns is dat wichtig ok bi uns Konzerten. Also, wi freit uns jümmer op uns Konzerten, dor kaamt Lüüd ut dree Generatschonen, männichmal sogor veer. Wi sünd wie gode Wind för Arme, wie de Ina Fischer, de White Stripes von de Waterkant, dat is uns Hans Banane. Ach, dat, wat wi maakt, dat is jo gor nich dien Platt, dien Platt, mien Platt, Schiet wat. Deine Oma, die hat immer mit dir Plattdütsch geschnackt. Und was hat dir das gebracht? Na, was hast du draus gemacht? Deine Oma, die hat immer mit dir Plattdütsch geschnackt. Deine Oma ist 'ne ganz patente Frau. Deine Oma, jümmer neetste Lei. Deine Oma. Knapp 15 Johr vörher, 2010, un noch to veert, dor höör sik de Tüdelband so an. Wedder to See fohren. Oh Minsch, ok mal wedder ünnerwegens ween. Un jümmer, wenn ik Boot dor länger lang föhr, hett de Schipper dat immer keen Besöök. Also, ik glööv, jede Spraak hett so 'n egen Kultur, en egen Denkwies. Un so is dat mit de plattdüütsche Spraak ok. Un dorüm is dat för uns ok wichtig to wiesen, dat all Spraken Weert hebben. So groot un hell, föhlst du di kleen, denn kiek mal. Wat dat nu in en Provenruum op St. Pauli oder bi en Konzert eenfach mal even so in Hamborger Haven is, se sünd ankamen un föhlt sik gau in jümehrn Kosmos. Un jüst deswegen, wiel dat se Plattdüütsch eerst later lehrt hebbt, weet se, dat is Leev. Un düsse Leev, de bedüüdt even ok männichmal Arbeit. Ik glööv, Spraak is wat heel Demokratisch. Wi as de Tüdelband, wi warrt de plattdüütsche Spraak nich retten. Also, dat glöövt wi nich, man, ja, för uns is dat wichtig, düsse Spraak to bruken. Un wenn dat anner Lüüd ok so geiht, denn warrt dat kloor ok wiedergahn mit de plattdüütsche Spraak. Malte Müller un Mire Buthmann, dat sünd 15 Johr koppheister gahn in en Leven as Muskanten. Mit en kloren Wunsch, jümehr Tokiekers un Hörers to'n Danzen un Drömen to bringen. De Tüdelband ut Hamborg. Koppeister in de Nacht.